أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бовха мохк болчу меттехь, Ӏаьржа къам дехачу меттехь хиллера боху и стаг дӀавоьдуш новкъахь. ДӀавоьдуш волуша хьуьн юкъе кхаьчча иза. Цу хьуьн юкъахь юькъа хилла и хьун, хьалахьаьжча малх ца гуш, серло ца гуш. Хьуьн юкъе кхаьчча, дӀавоьдуш волуша цхьа гӀовгӀанаш хеза-кх цунна, цхьа тата хеза-кх цунна. Юхахьаьжча лом хилла тӀаккха. Лев. Вай, хӀара хӀун ду да? ХӀокхо ша вуьйр ву, ша вуур ву хӀокхо аьлла. Вайна ма хаьа, лом ма акхаройн юкъахь уггаре онда, майра йолу акхаро ю-кх иза, цо таг вуьйр, кега ву, ваа ву, онда акхаро ю иза. ТӀаккха иштта цуьнах кхийрина дӀаволавелира ша боху, тӀаьхьа доладелира шена боху иза. Чехка волавелира ша, чехка тӀаьхьа доладелира шена. Ведира ша цуьнах, тӀаьхьа дедира шена иза. ТӀаккха цуьнах ведда, цхьа шира гӀу хилла, цу гӀу чу иккхина хӀара тӀаккха. Чохь тесна муш хилла, оцу мушах таса а велла, кӀорга дӀа чу воьссина, ша дӀа чу кхаьчча, хьалахьаьжча, чу хьоьжуш Ӏаш лом хилла тӀаккха. Вай, Далла хастам бу-кх, алхьамдулиллахӀ, ма дика ду ша хӀокхунах кӀелхьарваьлла аьлла. Иштта Далла хастам беш Ӏаш ша волуш, оцу лаха чуьра мичара болу ца хууш, цхьа текхарг гучуелира аьлла. Саьрмик гучубелира, йоккха текхарг, боккха корта а болуш. Шен дегӀ нисдеш, дӀа а хӀоьттина, бага а гӀаттина, шена катоха, шена тӀейогӀаелира аьлла и текхарг. Вай, хӀара-м шена катоха гӀерташ ма ю аьлла. Юханехьа оцу муш хьалаьцна, хьалатасавелира ша аьлла, хьалаволуш. Юккъе кхаьччу хенахь, вай, хьалавала йиш яц шен, хӀинца чу васса йиш яц шен аьлла, хьалавалахь лоьмо вуур ву, чу вассахь текхарго катухур ду аьлла, шина валарна юкъахь нисвелира ша боху. Шина валарна юкъахь нисвелира ша. Иштта Ӏаш ша волуша, оцу гӀу чохь хийронаш йолуша, хийра меттигаш хилла, оцу хийронаш юккъера шиъ мукъадахка хьагучубелира аьлла. Шен мушах таса а белла, и ши мукъадахка, кӀайн, Ӏаьржий, хьалаболабелира аьлла оцу муш тӀехула. Хьала а болабелла, хьалакхачале саца а сецна, и муш цеста болабелира аьлла цаьршимма, цергаш туьйсуш. Ой, гуш лаьтташехь, ша кхозавелла болу муш цоьстуш ма бу хӀокхаьршимма аьлла, и ши мукъадахка вахьа божо дагахь, дӀаластош и муш, схьаластош и муш. ХӀуъа дина и шиъ чу божо гӀерташ, цаьрга и муш ца цестийта, цхьана агӀор пен тӀе кхеташ, вукху агӀор пен тӀе кхеташ, ша волуш и шиъ чу божо гӀерташ, дӀасалестош, Ӏаш ша волуш цхьа тӀеда, цхьа тӀуьна хӀуманна тӀекхийтира ша боху. ДӀахьаьжча, иза моз хилла-кх тӀаккха. Шайн накхарша цу чохь бен бина, оцу бен тӀекхетта, тӀаккха и бен бухахь а боьхна, и моз вахьийна луш, дӀа чам баьккхича, дукха чӀогӀа мерза моз ду боху. Дукха чӀогӀа мерза хиларна, и моз даа волавелира ша боху тӀаккха. ТӀаккха ша моз дууш Ӏаш волуш, массо а хӀума дицделира шена боху тӀаккха. Лакхахь лом хилар, до лахахь текхарг хилар. ТӀаккха и ши мукъадахка шен и муш цоьстуш хилар дицделла, тӀе таьӀӀина моз дууш Ӏаш ша волуш, лап аьлла самавелира ша боху тӀаккха набарх. Самавелира ша боху. ТӀаккха, вай, хӀара хӀун боху бу? ХӀара ма тамашийна гӀан ду шена гинарг аьлла, цхьана агӀор хала хийтира шена боху эцу моззах къаьстина. Вукху агӀор чӀогӀа хала хаза хийтира шена боху эцу лоьмах, текхаргах кӀелхьарваьлла. Делахьара шена гина долуш долу гӀан чӀогӀа тамашийна гӀан ду-кх шена гинарг аьлла. Шайн шахьарахь вехаш хир волуш волу дешдагана тӀе ваха веза ша шен и гӀан тидийта аьлла. Дешдагана тӀе а вахана, и шена гина долу гӀан дийци ша боху цуьнга. Цо иштта вела а къежна, и хьуна гина долу гӀан хӀун ду ца хаьа хьуна элира шена. Ца хаьа шена. Дика ду, эцу ша дуьйцур ду хьуна аьлла. И хьуна тӀаьхьа даьлла хила долу лом дуй элира боху. Иза хьан валар ду хьуна элира боху. Хьан Ӏожалла ю хьуна иза. Хьо муьлххачу метте ваьлчи, и мулкул-мовт хьуна тӀаьхьа дер долуш дац хьуна, хьан валар ду хьуна иза. Хьо чу иккхина хилла йолу и шира гӀу, иза хьан каш ду хьуна элира боху. Хьуна эцу чохь гучуяьлла хилла йолуш йолу текхарг, иза каш Ӏазап ду хьуна элира боху. Ламаз ца деш хилла волчунна хин долу Ӏазап каш чохь текхаргий хилла, цара кадетташ хила ду аьлла и Ӏазап. Иза каш Ӏазап ду хьуна элира. Хьо мушца хьала хьо тасавелла хилла болу и муш хьо дуьнен чохь ахь йоккхуш йолу зама ю хьуна элира боху, кхин еха яц хьуна ахь йоккхуш йолу зама аьлла. И кӀайн, Ӏаьржий, и ши дахка, и ши мукъадахка, иза де, буьйсий ду хьуна элира боху. ХӀора де дӀа мосазза долу, хӀора буьйса дӀа мосазза йолу, хьан зама яцлуш ю хьуна элира боху. Хьан Ӏожалла тӀекхочуш ю хьуна. ТӀаккха ахь моз дууш, массо а хӀума хьуна дицделлера, и моз дукха тӀех мерза хиларна. Иза хӀара дуьне ду хьуна элира боху, хӀара дуьне тӀех хаза долуш, тӀех мерза долуш, массо а хӀума дицдоккху, вала везаш хилар, каш Ӏазап, тӀаккха хӀо дуьнен чохь долуш долу декхарш, массо а хӀума дицлой, хӀо дуьнено Ӏехаво хьуна, и дара хьуна гина хилла долуш долу гӀан аьлла, иштта цу Ӏелимтага тидира боху гӀан.